Ay tic'a tiempo caw c'uxan chon̈oc yin̈, ay tiempo syoxeb tz'ayic jawalwi cat yak'ni ha' n̈ab, ay tiempo xin yin̈xa 15 días smujlo ixim cat yak'ni ha' n̈ab, yaj caw c'ul chu yul ixim awal. Chak'ni ha' babel n̈ab, chulna ixim awal. Tzet yin̈ stz'un ebya' yin̈ taj muj, como yet payxa tu' ay tiempo ay syabil habil, ay tiempo ay no' tx'ow. Yun̈e mach ch'etato no', yuxin ch'ayto ixim yin̈ taj muj, cat chak'no ha' n̈ab chulna ixim babel. Hune' petbal yin̈ ixim awal yun̈e mach mac'wan telaj yin̈ ixim, ch'ibocan̈ ixim. Hanic'xa xin, ay tiempo wal ton̈e chiltona yin̈ ixim awal hac ti' la, ch'icho ak'in, wal hanic' bay ton̈e xpetlo xin, nimejxa ixim awal, ch'apno yin̈ ak'in tu'. Lan̈an yul tiempo bay ch'oc niẍtej ixim awal, chik'anlax ha' n̈ab ẍi hayin, can̈e chik'anlax ha' n̈ab tet ya' culus, yiban̈ ac'al, yiban̈ con̈ob ta la. Can̈e k'anlax ha' n̈ab, chuloj ha' yet yapni tiempo. Cacok'an iscawilej, ay tx'otx' tx'otx' ay chu munlahi. Cacok'anuj iscawil paxo bay ch'oclaj tx'otx' yet lan̈an yoc ha' n̈ab, ch'oclaj tx'otx'. Bueno, cat chik'anlax iscawil semilla ch'ay yul tx'otx', ay iscawil ixim, mach ayilaxcano ixim ixim. Xachloj ixim awal xin, cat stenbalax ixim, nan ch'el ixim ch'oc yach'benal, nan ch'el ixim chal ebya' sc'oc'al sk'al, txanej n̈ejal jalni, honiẍte k'ail jalan chu. Tzettaxca sbey chu yilaxilo ixim hin̈at ti'? Ayek el ixim babel xc'olbilni, oh ixim nimej n̈al jalninayi. Ha' isyan̈ecan ebya' yin̈atil, ha' ixim tu' mat ton̈e caw chicanoj ebya' ixim. Hac tu' chu sic'len ebya' yin̈at xin, ixim caw babel xc'olbilninahi chaco ebya' yechel ixim. Yun̈e hac tu' yet chec'o ebya' hatx'o n̈al sic'le ebya' ixim. Oh ixim nimej n̈al tu' sic'le ebya', ha' chacoj ebya' yin̈ato, hac tu' chu sic'len ebya' yin̈at. Hacana yin̈ sc'ochlopaxo ixim hin̈at tu', tom sunil tic'a niẍte sat ayco yin̈ hune' sbajalil tu' ch'ilaxiloj mato machoj? Ah, yin̈ isc'ochlo ixim hin̈at ti' babelnayi mach, hacana ixim hin̈at ti' mach chacoj ebya' ixim tuxcum hin̈atil, como ay ixim chal ebya' tuxcumal tu', niẍte sat ixim, ay bajal mach sat, tuxcum jalnenayi, mach chacoj ebya'. Yuxin hac tu' caw babel sic'le ebya' yin̈at, oh ixim tx'i'al istxolil sat tu', ha' chacoj ebya' yin̈at tu', yaja' mach isc'ochil ebya' sunil, ni'an último iswi' ixim tu', ni'an ixim niẍte tz'ulic tu' chiltoj ebya', ton̈e ist'olilo ebya' ixim, han̈e ixim nimej ispak'o sat, ha' ixim chacoj ebya', mach ch'ocpax ixim k'ail yanma, como ixim k'ail yanma chul ixim, yaj ni'an awal sajn̈e binbojilni chu yuli, mach ch'ibi. Ẍi caw huli yaj saj binbon̈e chu yul ni'an awal, yuxin sic'le ebya' yin̈at ixim c'ul sat babel, yaj mach chacoj ebya' iswi' ixim. Chist'oliloj ebya' iswi' tu', nan cha' ebya' ẍi walax tu'. Ha' isnimej ispak'o sat ha' istz'unlaxi. Yuxin ebya' payat tiempo cha' ebya' yuch'an tioẍ tet comam jahaw yet chinichan̈ ebya' istz'unu. Cha' ebya' yuch'an tioẍ. Isk'an ebya' nimanc'ulal yin̈ tet comam jahaw. Yet chitzabli co awal tu' la la, to cha' ebya' iscandela, anta hunyeco istx'otx' ya' bay istz'unu. K'inala cat tu' la, ebya' yaco iscandela la, cat yah can yet tajla ka. Cat to c'abal xin. Hac ti', tz'un ya' awal tu', wal tinan̈, hacaxa hune' tiempo ti', oxebxan̈e chute ay tinan̈ ixim, maca cabxan̈e. Wal payxa tu', howeb, howeb sat ixim ch'ay tul tx'otx'. Hac ti' yah ixim la. Hac ti' chu c'ul, toxan̈e yilo n̈abal la. Tzettaxca chu sxan̈elax ixim yet payxa tu'? Caw sic'lax ixim caw c'ul. Mach ismatz'ical ixim caw, ay ismatz'ical ixim xin, yojtano nik'an matz'ic tik'an isk'al ixim cal, cutxba inac la, cutxba inac la, cat ta ina yanocano bay mach ch'ec' anma. Ha' xin xan xalbalax ixim. Axta hune' sat ixim tu' mach xalbalaxi, caw prohibido, como santa, santa ixim xin, to santa. Hac tu' ixim ixim tu' mach mak'lax ixim yu te' xin, c'oche eb ix ixtu', c'ochlax ixim. Niẍte sbajal swi', ay sbajal swi' ixim n̈al xin, caw labanac la. Chil eb ix la, cat toxol sbutxe eb ix la, cat ay sca' eb ix bay xa, ca' bay chchem eb ix, hatu' chil eb ix sk'oye yet can. Wal haca' xin molino xin, wal haca' payxa tu' caw estimar ye niẍte cotz'un, caw xin matzwalil yet jetan comi' ti', maẍa chak' xim hune' xa ẍi nakan xin, caw estimar yu ebya', caw axta hun sti' wah hac la mach chet ebya'. Mach chet ebya'. Tato chet ebya' nich'an sti' wah tu', maẍa chak' ixim tet ebya'. Caw xan ay comi' ixim tet ebya', caw xan ay. Caw biel tzet chal ya', caw xan ay, caw jim yehi. Haca' yet chon̈txutxwic yin̈ comi'. Hac tu' ye comi' ixim ti' jim. Tet maxalo atita ati' a comi'. Exto nich'an bitan niya xchak'an chawc'ulal, han̈c'an̈e ya'. Maẍinxa bay tet wal con̈ nich'an tzima chawuc'a la, con̈ nich'an wah chawuc'a. Chak' mandar yic cha chumanil, yic cha chuman cha exn̈ohch'oj. Wal coxan can ixim yu to chijal tet hej cofamilia, mach hexalba ixim tic xin la. Wal ha' bajal tu' la la mach hen̈ustoj. Ay to yul no' sac. Tita'an n̈uslaxotoj, ay cal cab etojabil. Tato yak'lax estimar hun bajal, bajalil hin̈at tu', caw c'ul chu yul awal. Wal tato lan̈an yel satxi cat isn̈uslaxtoj, saj chul xaj ixim, saj xaj ixim chul ta chin̈uslaxtoj. Yet tajnajxa ixim ixim ti' xin, cat yeltoj ixim k'oye yin̈ ixim. Yaj yin̈ ixim k'oye ti' xin, caw tx'i'al tzet chu iswatx'elax yin̈ ixim. Tinan̈ xin, caw lan̈an jilni yoctoj ixim wah. Yin̈ ixim k'oye ti' xin, chu iswatx'elaxpaxoj ixim bitx yin̈ ixim, hacana ixim bitx chibe lan̈an jilni ti' la. Aypaxoj ixim bitx hubal, caw nanann̈e yoc isbey ixim. Yin̈ ixim ixim ti' xin, chiwatx'elaxpaxiltoj ixim pichi'. Nanann̈e yoc chu iswatx'elaxpaxoj ixim. Ixim pichi' ti', caw ohtajbil ixim yin̈ cobeybal, caw k'aynaj anma yuc'ni ixim.